Nambegipa, ia somai dingtangmancha anga salgini Pako jokatgipa Gitel Jisu Kristoko lak lak mitela. Unan rasong mitelani jringjrotni jringjrotna ong·bachina. Ia somaio anga dingtangmancha Isolni watatgipa, nakatenggipa niam kattarangko anga na·simangna watatna sikenga. Ian maironggipa Isolni an·chingna mikrakatani ong·a. Uni gimin Isolni niam kattakosa an·chingna mikrakatenga, jedakode iako tarie nampilate dongsona man·gen. Uni gimin an·chingni ma·gitcham pagitcham Ejip a·songo uamangara watchanganiko maniachim, watchanganiko dakachim. Indake ia Ejipo watchanganiko maidake dakaha? Indake uamangara mes mangprak mande noktangni kri sakdokna sakdokna kragipako, sakbongana sakbonga kragipako, saksnina kragipako, indake ra·e uamangara mesni boliko on·e, ia mesko su·e ange cha·e, uamangara an·chiko do·gachol samgnio toke donsoachim. Ia siani sa·gre re·baon jedakode watchanganiko man·na gita. Indake da·alo iako an·chingnaba Israel manderang manichina gita Re·ongkata odhai 12-o an·chingna iako gisik ra·na gita badia jao, badia salo manina gita on·baha. Iako tiktak Ejipo an·chingni pagitcham ma·gitcham Israel manderangni watchangani boliko on·gipa boliko da·alo nakatenga. Uni gimin maidake an·chingara iako dakskana nangachim? Ia Israel manderangde maidake manina nanga, iako Re·ongkata odhai 12-o an·chingna Isolni Israel manderangna gisik ra·china gita parakataniko an·chingna aganenga. Poraiatna Re·ongkata odhai 12 pod 1. Aro Jehova Mosena aro Aronna Ejip a·songo aganaha. Ia jaan na·simangna jarangni a·bachengani ong·china. Uan na·simangna bilsirangni skanggipa ja ong·china. Ian an·chingna namen Isolni an·chingna skie on·bagipa bilsi gital, ja gital ong·china ine iako mesokbaaha. Ia jaara Abib jani 14-gipa sal ong·achim. 14-gipa salo uamangara watchangani boliko Israel manderangara on·baachim. Indake da·alo an·chingnaba iako manina gita chu·rongani salo ine an·chingnaba donangaha. Chu·rongani salo pangnan uko manichina ine. Indake Israel manderang Chananirang odhai 28 pod 16-koba an·chingna iako janapaniko nikna man·a. Aro skanggipa jao, jani 14-gipa salo Jehovani watchangani ong·a. Aro ia jani 15-gipa salo alani ong·china, sal snina kingking wanti grigipa pitako cha·china. Skanggipa salo rongtalgipa okamchimongani ong·china, na·simang mamung gama suani kamko ka·nabe. Ian Israel manderangna Isolni ku·patiani ong·a. Indake Israel manderang iako da·alona kingking manibaaha. Indake Daudni somaioba, Solomonni somaioba iako manibaaha. An·ching ia serikanirangko poraiode Solomonni manibaaniko an·ching nikna man·a. Skanggipa 14-gipa salon sokaha aro 14-gipa antamo uamang watchanganiko a·bachengaha. 15-gipa saloni sal 21-na kingking uamang manianiko dakrongachim. Aro 23-gipa tarikode noktangtangchi re·angna gita Solomon Israel manderangko watatrongachim. Indake, ian indake da·alona kingking, watatarangni somaina kingking Israel manderang Isolni ku·sikoni ong·katgipa niam kattarangko manibaaha. Indake pangnan an·chingara ia Abib jako gisik ra·china gita, ian na·simangna ja gital, bilsi gital ong·china, na·simangni maniani, watchangani alani ong·china gita gisik ra·kame manichina gita an·chingna mesokatgimin niam ong·a. Deuteronomy odhai 16 pod 1-ko poraiatna, Abib jako gisik ra·bo, aro nang·ni Isol Jehovana watchanganiko manibo, maina Abib jao nang·ni Isol Jehova Ejiponiko nang·ko walo rimongkatbaha. Nibo, ian Israel manderangna gisik ra·china gita manina ku·patibaani katta ong·a. Indake Israel manderangara iako gisik ra·na gita chasongni chasongna, jringjrotni jringjrotna ia watchangani alaniko manichina ine Isol Israel manderangna ku·patianiko skianiko on·aha. Indake da·alo an·chingna Jisu Kristoni somaio mai dake mesokangskaha. Indake an·ching da·alo mai dake boli on·na nangachim iako Isol mikrakatenga. Watchangani alaniko manibo, aro Pentikos manibo, tambuni alaniko manibo, iako manijaode grapa aro wagam chikni jila ong·gen ine parakatenga. Changgnina kingking angna uiataha, changsagipao indake aganaha. Watchangani alani aro Pentikos tambuni alaniko manina nanggen, salgi aro a·a gimagen, indiba angni kattarang gimajawa, ine Isol angna parakatenga. Unigimin ia kattarangko na·simangna anga bang·en watatengaha. Unigimin da·alo an·chingara ia bon·kamani salo Isolni niam kattakosan tiktak namplate janggi tangchina gita mikrakatenga. Unigimin angaba na·simangna iako parakatskaenga. Maina ian chong·motgipa Isolni ku·sikoni ong·katgipa niam katta ong·a. Hai, watchangani alani, Pentikos, tambuni alani. Aro indakeba angna agankuenga, an·tangni neng·takani salko dabienga. O Jaion, angni neng·takani sal bao ine dabienga. Aro changsagipao aganaha. O Jaionni demechik, angni neng·takani sal bao? Angni neng·takani salko manichina ge·etbo ine aganenga. Pangnan angko Jaion ine okamenga. Unigimin anga Isolni mondoli, Isolni songnok ong·e, Isolni niam kattakosa tiktak manina nanga ine na·simangnaba uiatskaenga. Aro indakeba angna aganaha. Salaramchina mikkang chakgipa cholgugako kam ka·ani sal dokna kingking chipgen ine aganaha. Aro snigipa salo uko ogen. Aro ja gitalo ogen ine aganaha. Neng·takani salo changsa, aro ja gitalo changsa ogena. Ian an·chingna Isaia 23-o aganbebea. Ia neng·takani sal changsaoni changsaona, ja gital changsaoni changsaona, pilak Israel manderang angni mikkangona re·bae olakkigen, ine an·chingna agananirangko knana, nikna man·bebea. Unigimin, da·alo an·chingnaba ia niam katta gimaangja. Jeko an·chingna Isol ia Baibilo niamko see ge·ete on·aha, uko tiktak manichina gita Isol an·chingna mikrakataniko on·enga. Indake ong·on an·ching chanchinaba donga. Da·alo boli on·taiani somai ong·ahama ine chanchinaba donga. Boli an·chingara da·alo Jisu an·tangni boliko on·chake a·gilsak gimikko jokatahani gimin da·alo Jisuni boliko an·ching on·skagen, gisikni boliko. Jekon an·chingara ia ge·etani pilakan an·chingna boli tanggipa ong·a. Unigimin ia tanggipa boliara Isolni niam kattaan songgirikani ge·etanirangan ong·a. Nang·ni watchangani alaniko maniani, Pentikos maniani, tambuni alaniko manianian Isolna tanggipa boli ong·a. Aro namgipa nang·ni janggi tanganio Kristian nokdangko rikani, mondoliko rikani, songsalko rikani, Isolko mittelpile, kakket aro bebe janggi tanganian tanggipa boli ong·a ine mesoka. Indake da·alo an·chingara mesni boliko on·jawa, matchu boliko on·jawa, do·bok boliko on·jawa. Indiba gisikni boliko an·chingara Jisuni boliko on·skagen. Jekai Jisu dingtangatangaha. Matchu mes boli on·aniko an·tangni boliko on·anichi uako bon·ataha. Indake an·chingara da·alo gisikni boliko on·skagen. Aro bigil rasotaniko maikai Jisu dingtangatangaha, bapdes ka·aniko donangskaha. Uni gimin bapdes ka·aniko rakkie an·chingara bigil rasotaniko galskagen. Aro mikronni mikron, wagamni wagam ine ingipako maichi dingtangatangaha? Maina Musini jakchi niamko on·aha. Aro Kristoni jakchide ka·sa aro bebeko on·aha. Uni gimin da·alo an·chingara ka·sa aro bebechi Isolni songgirikani niam ge·etanirangko tiktak manie, an·chingara Isolna rasongko on·e Jisuko mittelpile, an·chingara da·alo janggi tangna nanggen, ine angna mesokatenga. Indake Jisu an·chingna aganangaha. Maina Jisuni re·anganira na·simangna namgni ong·a, ine agana. Uni gimin Jisu re·angaha aro an·chingna da·alo Jisuni ka·gnigipa, uni parakgniko, uni tarigniko an·chingni jakon donangskaha. Uni gimin an·chingara Jisu maidake skiachim, indake skina nanggen. Jisu maidake tariangachim, indake tarina nanggen. Indake Jisuni an·chingna donangani ong·on, an·chingara skatang dake mandeni niamko manina nangja. Aro skatang mandeni niamko done maniatna nangja. Indake jekon Baibilo an·chingna niam donangaha, ia Baibilo donanggipa niam kattakosa skie bebe ra·atna nanga. Aro an·tangba indakesa bebe ra·na nanga. Ia Bible-ni niamko galpile agatani niam kattarangko maniatode, uan a·palni ong·a. Maina Parape·a odhai 11-ko angna on·aha. Chakatbo, torom nokko tobo, aro uno olakkigiparangko chanbo ine aganaha. A·palni sa·rakode tonabe, maina uko gipin jatrangna on·manaha ine agana. A·palni sa·ra ong·enga. Ia Bible-o segijagipa niam kattako skiode, bebe ra·na on·ode, uade a·palni sa·ra ong·enga. Iako ra·chakja Isol mamung saloba. Jekon ia Bible-o niamko Isol on·aha aro bebe ra·china, tarichina on·aha, ia mingsaba gimaja. Jeko Jisu dingtang tariangaha uasan mangmang dingtang ong·a. Uni gimin da·alo an·chingara nampilate Isolni niam katta gita nampilate tarie an·chingara dongsoode nambatbegen. Indakemna an·chingna da·alo Jisu Kristoba an·chingna dakmesokangaha. Maina ia watchanganiko manina gita, maina bia 13-gipa, Abib jani 13-gipa tarikon ua Lord's Supper-ko dake mesokangaha. Indiba 14-gipa, Abib jani 14-gipa salode ua an·tangkon mesni pal boliko on·chakna nangachim. Uni giminsa 14-gipa salode ua an·tangkon boli on·skaaha. Aro iako ma·sie ra·na gita ua 13-gipa salon, an·tam walon, ua sninggiparangna Lord's Supper-ko dake mesokangaha. Uni gimin da·alo an·chingara 14-gipa Jisuni boliko gisik ra·e an·chingara 14-gipa an·tam chipak an·chingara ia Lord's Supper-ko dakskana nanggen inesa mesokenga. Uni gimin an·ching ia kattarang gita tik-tak ja·rike dongsoode nambatbegen. Uni gimin ia anga na·simangna Israel manderangni bebe ra·aniko ia noksarangko mesokatenga. Ia noksarangko nibo, namen iako porai nibo, ia Israelni manibaenggipa Bible-o segimin kattarang ong·a. Iako baibai mesokatenga, indaken manichina gita an·chingna Isol an·chingna on·enga. Uni gimin an·ching namgipa, bebegipa Isolni watata mondoliko rike an·chingara Jisuni re·baona kingkingba dongsona nanggen. Johanni gnigipa chittiko porai nibo, mai dake aganenga. Ian an·chingara ia watatarangni bebe ra·anio an·chingara dongkamgija re·badiangna man·ja. Re·badianggipade mai dakjok, ia Pagipakoba Depantekoba man·jahana. Indiba iano watatarangni skianio, bebe ra·anio dongkamgipa sakantiara maina Pagipakoba Depantekoba man·ahana. Uni gimin an·chingara Pagipakoba Depantekoba an·ching man·na nanggen. Unode an·chingara Isolni niam katta gita, Bible-ni ge·etani gita ja·rike dongsona nanggen. Una maikoba on·dapani dongjajok. Uoniko maikoba komiatani dongjajok. Tik-tak skigimin gita bebe ra·e dongsoaniara namgipa na·simangna patiani ong·chongmotgen ine anga bebe ra·a. Uni gimin da·alo an·chingara sakantian ia watatgimin Isolni kattarangko knasoe, na·simangara nampilate bebeona an·pile dongsona. Jedakode an·chingara ia a·gilsakni Isolni ka·onangbeani wa·alo gimajana gita. Indiba gisik pil·e an·chingara Isolni patigimin Abraham, Isak, Jakobni man·gnigipa Kanan, Jerusalemko man·pana gita jotton ka·giparang ong·na. Indake an·chingara a·gilsako dingtang dingtang ma·mal ong·e da·alo mikbugrikani, miknenggrikani, gisikgrikani ong·enga. Indake ong·jawa. Maina Isolni niam gita, Isolni katta gita, Isolni bebe ra·na ge·etgimin gita an·ching apsan bebe ra·ode, salgio Isol saksan, torom ge·san, bebe ra·a mingsan ong·bagnok. Unode an·chingara ia gital chasong, gital Jerusalem, gital salgi gital a·ako rikna man·gnok. Uni gimin da·alo an·chingara gisiksan, ku·cholsan, bilsan ong·e, Isolni niam kattaona re·bae apsan sakantian bebe ra·giparang ong·na. Sakantina namgipa Gitel Jisuni bimungo na·simangna bang·bea patirang ong·china. Ia videoko nisoenggipa sakantina Gitel Isolan bang·bea patirang ong·china. Anga bi·a aro mol·mola. Haleluya, amen, haleluya.